جاسم، اليوم الحمد لله تحررنا وخلصنا. الحمد لله. ورجعنا الأمان إن شاء الله، بعون القوات الديمقراطي وقوات والشباب كلياتهم. الله يجزاكم الخير والله ينصركم. الحمد لله بسلامة الجيش، الله ينصره، تحررنا من داعش، وإن شاء الله ما عاد نشوفه. وإن شاء الله دايمكم منصورين. والبارح زتينا البرقع، زتينا العباة، وإن شاء الله ما عاد يعودن علينا. لا هواية، خذونا شلحونا، شلحونا من بيوتنا، ما ظل عندنا كل شيء. دخان محرم، برقع، غلا، كل شيء غلا، ذبحونا ذبح. مثلنا صار استعملنا من نهار استلموا هالمكان حتى هالساعة. تحررنا اليوم الحمد لله من فضل الله وفضل إخواننا، والحمد لله خلصنا منه. والحمد لله بفضل الله وفضلكم نقذتونا وطلعنا من داعش. شلون كانوا يعاملون النساء؟ النساء والله البرقع، العباية، الدرع، ما تقدر تطلع خطوة إذا مي منقبة. والحمد لله على جيتكم، نقذتونا وطلعنا.